Кияса ёросысь «Ерпичка» ансамбльлэн репетициез ортче. Соос вуоно арын юбилейзэс пусъёзы, ансамбльлы 20 ар тырмоз. Кемалась ӧвӧл репертуарзэс узырмытӥз эшшо одӥг кырӟан. Сое гожтыса, «Мынам Удмуртие» радио келяны малпало. «Элькуновидение» бӧрсьы уго «Ерпичкаосты» быдэс элькунын яратӥзы. Соин шутэтскыны дыр ик ӧвӧл: гастрольёс, концертъёс. Ну, наверно, поклонникъёсмы будӥз в первую очередь. Вот, выль адямиосын но тодматскиськом, тодматским. Радио пыр но, да, наверно? Радио пыр но, да. Сразу верало: о, пе, солэсь, киясос. Кырӟало, со радио пыр вералляло. Ми чебер удмурт пиос просто, кудъёсыз быгато кырӟаны, шудыны, ну, ассэ адӟытыны. «Элькуновидение» вожвылъяськон зэм но та пиосмуртъёслы дан но гажан кузьмаз. Куинетӥ интые кылизы ке но, соос уг ӝожомо. Та ӵошатскон будыны но азинскыны мылкыд сётӥз, шуо «Ерпичкаос». Туэ но та ёрос «Элькуновидение» одно ик келялоз кизилизэ. Участвовать каром, малпаськом, кыӵе ке призовой места басьтом. Артистъёсмы милям юн умой ужало, вить коллектив народный милям районын. Вот, и мастерствозы постоянно улучшаться кариське, соин сэрен ик малпасько, участвовать каром обязательно. Вань куинь проект, дасяськом. Ну, адӟом, кудӥз, ну, скорее всего, одӥг ныл милям участвовать кароз, солэн Альбина Беспалова. Или со луоз сыӵе обработка, что ми отчы пыриськом, солы шудом или, ну, поддержать каром сое. Или чисто эстрадный каром, точно кызьы ке луоз ай со. Кияса ёросын трос кырӟасьёс, но шуг-секыт кылдэ кырӟан шедьтыны. Угось нимысьтыз кырӟан гожъясь кылбурчиоссы ӧвӧл. Озьы бере крезьгурчиослы но секыт, но дыр дасяськыны вань на. Ёросъёслы 30-тӥ куарусён толэзёзь конкурсэ пыриськыны мылкыд каремзы сярысь ивортоно. Гожтэтъёсты ыстоно «Мынам Удмуртие» телерадиокомпание. Вероника Ваулина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нет, потом уже поздно.